Bujur ikataken kami man bandu, emkap i bas kuta Namopuli nari enggo berekenndu kesempatan man kami, man anak kuta Siguci. Jenda pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, kerna lias atena ras keleng atena maka banci kita pulung i jambur radu rukur enda lako ndungi emkap peradaten anak dingen turang ntah pe kempu si ndungi adat i bas wari si sendah. I jenda kami ngerana emkap kerna i bas anak kuta Siguci, aku sendiri mewakili pemerintahan desa Siguci, i jenda Pak Kadesta enggo mindo pamit kuakap, emkap Dian Oreja Sitepu, man bandu sukut Ginting mergana kerna dahin kepala desa lit i bas wari si sendah penting. I jenda kami ngerana lebe terutama man bandu emkap sukut Ginting mergana. Selamat kam i bas pejabuken anak ningen ntah pe kempu kami, Ferdinand Ginting, i bas wari si sendah. Maka kam pe sehat-sehat duana emkap permen kami, i ja kerna anakndu sintua, jantung hatindu, buah barandu, enggo erjabu ndungi adat i bas wari si sendah. E maka kam sehat-sehat. Terlebih-lebih lebe ningen kami man permen kami, Menang Ginting. Kerina kari perbeben enda, Bapa, kam tetap sabar ngehadapisa ku lebena. Kam lanai Bapa Ferdinand Ginting saja, gundari kam enggo erkempu. Maka ningen kami man bandu, em ningen kami man bandu Menang Ginting bage pe ras permen kami, Beru Tarigan. I jenda kukataken ka bandu emkap man kempu kami. I ja kam enggo ipasu-pasu rebih i bas gereja Katolik emkap stasi Namopuli. I bas kam pasu-pasu enda tentu saja pergegeh-pergegeh kerna perjabun enggo mejile kal ibereken Bapa Pastor. Terlebih-lebih ndai nari enggo ibereken temanndu sada gereja kata-kata si mejile kerina. Adi ningku, harus igelemndu, la pe kerina kata-kata gereja e saja idengkehkenndu enggo mejile. Enggo nteguh kari jabundu e. E maka i bas jaman si gundari, aku kata tersinget saja. I bas jaman si gundari mbue kal rontang jabuna kerna padit er-Facebook ras er-chatting. Enda adi dingen kami kari, adi enggo lit temanndu Beru Barus, kam pe Ginting mergana, si perlu-perlu saja gunaken me. Ula si la perlu, la palah gunaken. Gelah jabu e mejile lalap, gelah sesuai ata pemasu-masun. Makana i jenda i bas kami pemerintahan desa, ikataken kami man bandu, i ja man kempu kami, emkap Beru Barus, uruskenndu minter kari surat pemindahenndu, gelah enggo kam tetap jadi penduduk desa Siguci, emkap enggo ka kari lit kakandu duana. Adi kerna dinan pe kari, adina mecahken kartu keluarga atendu kari kerna kam rah bapakndu, reh saja kam kari ku kantor desa, banci iselesaiken pemerintahan desa Siguci. Mangga aku, menca kata i bas aku nari, apai kita si nambahisa i bas anak kuta, gereja. Bujur sikataken man Tuhan, i ja bas lias perkuah atena, kita tetap banci pulung i bas ingan enda bas keadaan mejuah-juah. Jadi i jenda kami arah gereja Santo Frans Antonius Fasani Siguci ngatakenca man bandu, selamat kam menempuh hidup baru Mama Ginting, permen bibina si ganteng. Jadi i bas wari si pepagi kam lanai nari anak perana, Pak. Jadi i bas si e ras kares permen e ate kami kam reh ku gereja. Kami meriah kal ukur kami perpulungen sebab tambah sekalenda anggota perpulungenta. Ma bage ninta? Jadi i bas si e permen kami, kami arah gereja ngatakenca, sangap kam jabuken bana, sehat-sehat mejuah-juah kam, jumpa rejeki kam, jumpa anak dilaki, anak diberu kam bas jabundu, rajin kam pagi ku gereja. Ras-ras kita pulung bas gereja maka meriah pagi ukur kami, bagem kata kami. Jadi bage kam man bandu eda, turang. Sehat-sehat kam pejabuken permen kami enda, ersada arihndu. Megegeh kam ertoto gelah permen kami enda perjabunna semakin hari semakin banci icontoh kari bas agi-agina ntah pe teman-temanna OMK. Ma bage ninta perpulungen, begiken sitik aku ngerana kelah ke, ula kena ngeranai. Jadi, jadi, begem permen bibina, Juwita, alokenndulah permen kami enda Ginting mergana enda uga litna ia. Adi kin kari lit rawa rampusna permen kami, alokenndulah kari ras rawa rampusna e, jadi kamlah kari pehulisa bas jabundu dame. Terbeluh kam, beluh kam kari nami-nami kalak Ginting e, banci ia siban kari jadi kuda. Tapi di la kam beluh, banci la sadar ia, 4 jam ngenca sadar sada wari. Selebihna la sadar-sadar, em kalak Ginting, sentabi ka aku man bandu kam kalimbubu kami. Mahap aku bas wari si sendah, tapi bagenda mai, terbeluh kam pagi, gelah mejile pagi jabundu. Sebab ia mejingkat, rajin, megegeh, setatna gasna untuk erdahin, tapi adi salah, mis kal reh rampusna. Jadi begem nin kami arah gereja, aku pe lo beluh gedang ngerana, itambah, jadi lit ndai sosialta nggo pepulung, ja kari kam salami kami, je kari bereken kami sosial e, ma nggo e da, bujur. Bujur ning kita man Tuhan, sepaksa gundari lit denga kita kerina i bas mejuah-juah. Jenda kami i bas gelar arisenta, eme Arisen Rudang Mayang. Arisen enda mbaru denga kal. Nguda denga, belajar denga. Jadina i jenda i bas gelar arisen ngataken kami man bandu, keluarga Ginting mergana, sangap kam i bas perjabun anakta, sehat-sehat kam ras cawir kam metua. E makana man anak kami ras permen kami pe, sangap kami bas jabundu, jadi kamlah contoh si mehuli man kerina jelma si nilit i bas kutanta. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Erkiteken gelar kelompokta silih, kelompok dua. Khusus man bandu ras turangku, erkiteken ndai kelompokta labo reh kerina ku jenda, jadi gundari labo tersetorken kami man bandu. Jadi encangku keri dung maka bereken kami man bandu, silih. Bage. Apa nari kita nambahisa? Em kata kami, bujur. Jadi, pertama, kami sukut Barus ras sukut Ginting, jenda ngataken teman bandu kerina, teman-teman kami. Enggo mbue senda idah nai gelarna, nani kuinget. Jadi, mben-mbe na. Jadi, si kuinget nai pertama lebe Persadan Kuta PBB, yang kena biaya dan bir, yang kena sosial, yang kena pik, yang kena anak Kuta Batu Karang, arisan Batu Karang, ras Kelompok Tani Maju Bersama Namo Puli. Jadi, enggo ni mulala kata-katandu man kami, sukut Barus ras sukut Ginting. Enda bujur kata man bandu, mera-mera kari. Katandu ndai, Pro Hanger, enggo belaskenndu katandu man pengantin, mera-mera pagi ipakekenna alu mehuli, lahna seh pagi sesurana ras cawir ka perjabunna. Jadi, aku pe la bubul gedang beluh ngerana, tambahi nandai kami. Silakan. Bujur. Pertama-tama, mbue sikataken bujur man Tuhan Dibata, karna lias ras perkuah atena kita pulung bas jambur enda, la kurang kai pe ababatna. Jadi jenda kami sukut Barus ngataken man bandu kerina. Bujur kataken kami man bandu, enggo isempatkenndu reh ku jambur enda, em kap mpertunggungken lakon anak kekelengen kami. Mudah-mudahan kerina kam si sendah pulung i bas jambur enda, Tuhan Yesus imasu-masu kam kerina. Jadi aku pe sibar e ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur sikataken man Dibata. I jenda, i ja kam ndai kerina, kade-kade kami, bage pe anak kuta Namopuli, anak kuta Siguci, enggo mbereken pedah-pedah ndai man anak kami, ras pe mbereken toto man kami kerina keluarga Barus mergana ras Ginting mergana. Enda kami pe labo ngasup mbalassa, tapi Dibatalah pagi si mbereken kejuah-juahen man banta. Kami pe ikut ertoto, kam pe sehat-sehat, jumpa ka kita erjumpa rejeki, arenda ku pudi. Malem ateta natap-natap anakta enda, kerna totota ia enggo njabuken bana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Ngarak kerna PBB, ngarak Persadan, ngarak Arisen Batu Karang, ngarak Arisen Namopuli, ngarak kelompok tani. Bage pe kuakap kam, kam ku Simpo kuakap, ma bage. Go banci laksanakenndu setelah pemberian hadiah kembali ke tempat. Ise si baba keyboard e? Mama tengah, Namu Serit nari, ma bage. Singgebas ban musikna sekali, ma tengah. So la sisalamen kami, siasaken mengguangkandu. Lo dalih adi terlanjur. Man bandu fotografer, kurang jena ban, gelah idah keri-kerina siasaken anak kuta ras Simpo ras Sililagi. Geser kurang sana, fotografer. Sendah gelanggang e kami puna. Janah si kucidai, ula keri. Siasaken kita sekali. Enca nggo du mereken luah, kembali ke tempat. Man bandu anak beru Ginting, belakang pengantin, baru kam. Anak beru Barus, belakang pengantin lama. Anak beru Ginting, pengantin lama. Ya. Mis buka beru Barus. Mis buka beru Ginting, ula keri panasen ia. Ya, i bas patem siasaken, sada nari syaratna, la banci ndai. Panjang kari ceritana. Ya, enggo, balik ke tempat. Ya, man Barus serjabaten, salihken laguna Sayur Kol. Masuk. Iya. Yang di depan gantian. Gantian yang di depan. Yang di depan gantian. Sekuci. Runggun Gereja Katolik Santo Tarsius Namo Puli. Runggun perpulungen Gereja Katolik sekuci. Bage pe lintas agama ras dewana. I bas pengatur kena guru pendeta kena kam sisalamen. Bage pe siasat ras harus bergana kuci bergana. Jadi tuang kami ula tama-tama sama kusuku. Saja ngenca tama ketua-tuaan man batu. Saja ngenca panen sangat menarik kamu kami. Dan tinggal-tinggal kam bas buku kita. Emang kembali kam serjabaten. Potong mama tengah. Lalu, ya. Bujur sikataken man Dibata, i bas perkuah ate perkelengna didenga kita i bas sehat-sehat, lako ngerjaken adat kempu kami. Jadi jenda ngerana aku man kalimbubu kami, bage pe si ngalo cikenlah perkempun. Nah. Jadi, bagenda kempu. Nah, aku pe lo beluh kal ngerana. Bulang gua kai beluh nunggu metua. Jadi, di enggo kam erjabu bagenda man kalak Ginting enda. Sada saja ngenca pemindon bulang. Adi enggo kam rebih, artina ndu ipasu-pasu i Gereja Katolik. Enggo kam pe artina erjanji sumpah sucindu man temanndu kalak Ginting, jadi uga pe enggo kam erjanji setia, baik susah, baik senang, baik sakit, isirangken Dibata kam maka sirang, ma bage nina kempu. Nah, jadi di kukira, saja pagekenndu pe bas ndalanken perjabundu di kukira enggo mehuli. Nah. Jadi, aku pe bulangndu tanda-tandai, nterem kami bulangndu jenda situhuna. Nterem. Nah. Tapi tahu ga maka aku nari kang sanduari jenda bulangndu. Nah. So aku ersinina arah bulangndu. Mamendo anakku kerina. Perjabun mamakndu pemerintah agung je sebagai ikut ka orang tua je. Jadi bage me pesan arah bulangndu. Kaju janji setiandu ndai i depan-depan Dibata erkelang-kelang pastor e saja ikutkenndu. Ma bage kempu. Jadi bage ka man anakku. Si Juwita ras Ranto, enggo kam pejabuken kempu enda, inget lo pe aku denga mamandu meriah kal ukurku. Reh kam ku rumah. Cuma sanga si e waktu mban pudun la banci kurah enggo minta maaf aku bandu sanga si e. Jadi pas perjabun kempu enda pe duana meriah ukurta, karena erjabu ia ipasu-pasu. Mereka meriah ukurta bage. Jadi, sehat-sehat kam, pejabuken kempu kami e pe enda, karna kepudi. Kami pe kal mamandu ertoto man Dibata. Gelah kam pejabuken kempu kami enda sehat-sehat erkepudi dan rezeki ka kam. Bage ka pe kempu kami kerit dan anak dilaki anak diberu ia. Bage me toto kami arah mamandu. Aku pe lo beluh ngenang ngerana. Sebarem bujur, Dibata si masu-masu perjumpanta enda. Bujur. Ya, pertama si mbue kataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna kita pulung denga i bas jambur enda. Erstabi kami man bandu kam si ngalo perninin ciken ras kempu. Jenda ngerana ateku i bas tergelar engkak si ngalo bebere. Pertama kuataken man bandu, man turang ras silih kami, selamat dan sukses. Kam turang, kam silih, ipejabuken bebere kami, Juwita ras Ferdinan. Ai kerina i bas pengarak-ngarak ras perkuah ate Dibata, la kelit sitik pe alangna kita pulung jenda ndai silih amin gia udan. Kutatap kade-kadeta, nterem kal kita pulung. E kerina i bas pergaulen, i bas kam mungkin erkade-kade mehuli, e maka enggo dat bage ia silih. Jadi, e kerina man bandu kuataken secara pribadi kam pejabuken bebere kami. Enda man bebere kami Juwita. Mama, pesan sitik man bandu bebere kami Juwita. Kam SPd kam ningen. Enggo lewatindu mahasiswa. Jadi, sarjana pendidikan kam ningen bebere kami. Terbeluhlah kam i bas embanndu tugas e, di samping kam sebagai pendidik, harus ka kam belajar sebagai ibu rumah tangga. Gelah pagi perjabun ndai bebere kami langgeng, seh asa metua bebere kami. Kelengindu jabu nande ras jabu bibindu. E arapen kami. Adi kuanding-andingken kam ngarap kal galang doa ras harapen kami, terutama aku mamandu, bagi buah sukatlah kam min pagi ateku bebere. Enggo kam lit dahinndu nggeser ka kam sitik, tapi ulih-ulihindu ka jabu nande ras bapakndu e. Gelahna banci ka bapak ras nandendu e tertulih-tulih man bandu bebere kami. Em ningku man bebere kami Juwita si beru ras dilaki labo erdobahen. Sada ngenca kataku man bandu, jalan-jalan ke Pekanbaru, terus lanjut ke Jakarta. Selamat kam menempuh hidup baru. Semoga pengantin selalu berbahagia. Kata kue, kata tambahan, bujur. Bujur bas kesempaten enda kami ngerana man bandu bere-bere kami. Juwita, selamat kam menempuh hidup baru ya. Kelengi perjabundu, erpengendes kam man Tuhan. Tuhanlah ban kepala rumah tanggandu. Adina Tuhan ban kepala jadi rumah tangga, lit pe masalah, lit kedungenna, lit penyelesaianna. Memang setiap rumah tangga ada kerikil besar, ada gelombang besar, lit kerina si melewatenta, tapi kita yakin bahwa Tuhan tidak akan melepaskan kita i bas masalah kita. Pasti ikut campur tangan ia bas masalah i bas rumah tangga. Jadi kelengi si metuandu, kelengindu si metuandu, maka pang kami ku jabundu. Jadi, sipat si gelgel bas jabu mamakndu, tadingkendulah sendah. Memang kuakui kam setiap kusuruh, ke mana pun kita, kam selalu siaga. Jadi memang enda nelepon kam pe lanai banci si gelgel mami, enggo lit batasna. Jadi, boleh nangis, tapi tangis bahagialah kita, ya. Jadi man bandu bere-bere kami Dinan, kelengindu Juwita, uga ia litna menggau. Ula kari waktu erteman denga kam 8 tahun, ngasup kam nami-namisa. Enggo kari 1 bulan nari kam ngasup. Ai lanai kak kami cocok. Jadi, uga ia litna, ajarindu uga adat bas jabundu, ajarindu bere-bere kami si Juwita. Engkai maka bage ningku si Juwita, ia man kami megani, la man mamakna ngenca, man kami pe bage, mamina, kai atena pindona mis, aku mau ini, Mami, nina. Aku mau ini, nina. Bage, jadi maksudku, ajarindu ia manjar-anjar, ididikndu ia uga kin adat bas jabu Ginting mergana. Jadi man bandu pe beru kami, dingen pe ras turangku, selamat kam, enggo erjabu anak sintua. Ersehatna kam, cawir kam metua, jadi penggurun bere-bere kami kerina, janah harus adi anak sintua kam bas jabu Barus mergana, jadi anak sintua kam. Harus terbeluh. Lit pe kai, kita harus terbeluh. Tetap kam menjadi penjarumi bas jabu Barus mergana. E kal pemindon kami man bandu. Sehat kam terus, bage pe turangku sehat, erbuena rejekindu. Kata enda pasu-pasu Tuhan, toto kami kerina kal, bujur. Ia, bujur, perpulungen si meriah ukur. Adi jenda tujun kami man bandu kam turang kami. Selamat kam menempuh hidup baru, turang, sehat-sehat kam. Ras silih, adi jenda silih ningku nak lang anak kam. Manggo, e maka man bibi ras bengkila. Sehat-sehat kam bibi ras bengkila. Mejuah-juah kam. Cawir kam metua man penggurun kami permendu kerina. Ras kerina kam bengkila-bengkila, bibi kerina. Sehat kam kerina. Man penggurun kami. Bujur. Pertama, bujur ngataken kita man Dibata karena oleh kasih karunia yang besar pada kita hari, sekalian hadir pada saat ini, bisa acara ini dapat berlangsung dengan baik. Dan kiranya nanti pada akhir juga, kiranya rahmat Tuhan yang Maha Kuasa memberkati kita sekalian di sini. Nah, pertama-tama, kami dari keluarga besar Saragih, saya Sahan, mengucapkan selamat kepada kedua mempelai bebere kami. Semoga kiranya sejak saat kemarin diberkati di gereja dan pada saat ini adat kerjanya berlangsung. Kiranya semoga apa yang telah dijanjikan tadi di depan, kemarin di depan pandita, ya, semua itu bisa berlangsung dengan baik. Nah, itulah. Tak banyak yang bisa saya katakan. Sudah banyak kiranya nasihat yang diutarakan baik dari kerabat-kerabat, famili, handai tolan semuanya. Ya, semuanya itu mengarah bagaimana menuju ke keluarga yang baik. Mungkin di kehidupan akan datang nanti mungkin ada hari-hari gelombang, ya, ya itu memang ya suatu saat pasti semua orang akan menghadapi. Tapi percayalah, kalau kita bersandar pada Tuhan dan kita menginginkan sesuatu itu yang lebih baik, pasti itu semua akan dapat berjalan baik juga. Hanya berdoalah pada Tuhan, semua itu akan pasti akan teratasi. Baik, nah, itulah.